Hey, aloha and mahalo. Nesor annim. Kaselel. Mogethin. First of all, congratulations to Narun and Governor Narun and William, Lieutenant Governor William, for being certified as the official winner of the 2025 Chuuk State election. Iwe, fokkun kinisou chapur pwe a taweno ach ewe uttutun Chuuk. Fokkun kinisou ngeni ekkewe chon, citizens ren Chuuk, pwe ami mi osese chommong non ei ier, oua mochen pwari ami memef me finata, ani io epwe wisen tupuni fonuach Chuuk. Iwe, a fat, sia pwan kinamwe ngeni me ina met aramas ra tipeu ngeni. Pwan ach fokkun kinisou chapur ngeni Mailo me chon ennet ren ar pwan angang me mochen ar repwe pwan tumunu Chuuk. Ewer, sia kan safengen non ekkei mettoch nge kich meinisin mochen epwe tumunu fonuach. Ina, nge sipwe pwan wor fosun President Simina me FSM, pwe ai nuku kich mi ekis wewe ngaw, sise mo kon weweiti met popun me auchean an FSM epwe wor ar chiechi ngeni China ika Russia ika menni fonu non fonufan. Pwe ai nuku kich sa kochok ekieki met sokkun mu ekkena fonu reani, a uechok ren China eu communist country ika Russia eu communist country, sa era pwe ese wor freedom of speech, freedom of religion me metekan, eh? Sa era pwe, o, sise kon tipeu ekkena sokkun. Nge esap ina wewen ach chiechi ngeni ekkena fonu are pwe sipwe no fan nemenir, ai nuku esap, sisap, met sipwe era, sisap confuse-ini ach fangeta fonuach FSM, pwe epwe non fan nurun ekkena government ren Russia me China, especially China. Ai nuku met konochea iwe si seek out pwe epwe wor opportunities ren chon fonuach, a uechok pekin education, pekin investment, pekin aninis ren grants, yeah, loans even. Yeah, pwe epwe wor aninisin FSM. Nouch kana nouwis ra tongeni no China ar repwe angei met sipwe tufich seni ika mo eu communist country. Nge esap fan iten ar repwe fangeta fonuach FSM are epwe non fan nemenien ekkena Chinese. Pwe iei mo fansoun sise pwan non fan nemenien Merika. Pwe kich si independent seni Merika. Eh, kich mi sokkona. Kich sise non fan nemenien Merika, pwe kich si independent. Iwe sia aea Merika. Met chok si mut ngeni Merika, nupwen a wor maun, iwe Merika epwe tonong won fonuach kan epwe aea. Eh? Iwe sisap confuse-ini ekkena ekkoch mettoch ren relationship nefin, pwe si kutta relationship, FSM e kutta relationship ngeni China, fan iten epwe wor peace, epwe wor prosperity, epwe wor, you know, sokkopaten aninis epwe tongeni awora ngeni FSM. Mi sokkopat met mi tongeni awora ngeni FSM, a uechok sa tongeni amomo ngeni China chok, non global environment, global market, trade, iei ir mi ani osukosukan non ei fansoun, Merika a era pwe, pwe trade, pwe ekita trade mi ka, trade mi ka, trade mi ka, eh. Fan iten ekkena wewe, Merika mi pwan wor nefinan ngeni China. Why? Pwe wor opportunities in China. Ekkei business non Merika, ar business ir mi wewe ar no China fan iten epwe mo kukkun ar labor expense. Iwe ina wewen, sisap confuse-ini pwe, o, mei ngaw, a, nouch kewe nouwis repwe no ngeni ka, no, no, epwe fenoch. Pwe sipwe suk ngenir, pwe sipwe weweitir, sipwe siner. Pwe ika ir kese tipe ngenir, iwe fenoch om kopwe kin ngenir, ir ka ra, bring your enemies closer. Eh? So you can understand them. Eniku iwe sipwe mosonoson, pwe iei ese wor, eniku nouch ka nouwis rese pwan tongeni fangeta fonuach ar repwe nom fan nemeni China. Use ngang tongeni eniku pwe repwe tongeni fori ena. Nge eniku ika pwe repwe fori ena apanapanap me nikinik iwe epwe require kich aramas non FSM sipwe pwan vote ika fori pwe sipwe chiechi non, sipwe ne nom fan nemenem, sipwe nom fan nemeni eu government, eu communist government China. Eh? Iwe uchok mochen epwe fatafatoch pwe sipwe ka pwan ekis nenno me non ekkewe kachito Korean drama, iwe ua sese kuna pwe ia e wor ia osukosuk iwe mei pwan wor tufich. Iwe, ina, fokkun kinisou chapur io kewe ra fos, comment won ach kewe video. Fokkun kan saramaram non mokurach sa, o, sipwe pwan ekis fos unungat pwe sise kon wewe. A men auchea. Ika e wor om, kese tipeeu ngeni met kei ua apasa pwan era pwe sipwe ka pwan wewe. Sipwe me a kakapas non wewe pun sipwe weweiti mettoch. Mi wor kich rese pwan tongeni kapas, rese tongeni tawan ekkei mettoch ra apasa mettoch. Ika mwo e wor mefier nge e wor met ra sinei senikich. Pwe non ekkena o sa chok sinei pwe China is a communist country, communist country. Nge chommong met kich sipwe tongeni tufich seni China. Awewe chok sipwe fokkun kinisou chapur ngeni China, fan iten ach ewe Compact Association, Compact of Free Association, ewe renegotiation, a kon mecheres, ua fen era non ai ewe video. A kon mecheres ach ewe negotiation, pun ua China e nonnom ne ukutiwet, eh? Wewen nge US iwe ese mochen ika America iwe e ekis tipewarawar. Ina upwe ra, o, sipwe chachari ekkei chon Micronesia pun rete kun ngeni China. Eni kuna upwe choni apu ewe congressman, congressman fekir ewe era sipwe suk ngeni China non ewe atun, iwe mwirin a pwan apasa pun, when ika pwe a kon quiet, you need to shake the apple tree, pwe so that way things can happen. We can talk about it, eh? Ya, amo pari, fokkun kinisou chapur, fokkun kinisou ngeni ekkewe ra ka comment, ika e wor om kapas eis ren met, sokkopat, mettoch meinisin ika a chok wor ach kena video, aua pwan tongeni katon, comment, ka kesari, ka like-ini, pun, ma, sipwe ka chiechi. Mi wor wewen ach sipwe ka chiechi, sipwe ka aninis fengen. Ngang upwe mochen upwe learn from you. Whatever you guys think, ngang upwe mochen upwe learn, read your comments and learn as much as I can from you all. Uncle, it's very rainy today here in town. And my pigs, yeah. Now I have four pigs. Four. I just got two more pigs yesterday. But that's for another video. Y'all have a wonderful day. Live kamarali, fish kamarali, drink kamarali, cruise kamarali, and work kamarali, and aloha and mahalo, from here, from our ranch. I'm always grateful, always thankful to the Native Hawaiians, always thanking the, you know, the soufonu, fokkun tiro, kinisou chapur ngeni kich soufonu, pwe ra mut ngenikich, ach sipwe aea, sipwe chiechi fengen won ar fonuer kei. Ra pwan tingor, sa pwan tingor ar repwe anisikich, repwe pechisenikich osukosuk, sokkopaten fofforingau, ar repwe atoau senikich, sokkopaten kirikiringau me tekkar, repwe atoau senikich, ir chon epeti senikich, ekkei chon soufonu, ekkei Native Hawaiians, ekkewe Pele, King Kamehameha, nour kewe queen, nour kewe kings, ina popun sipwe fokkun achocho ne tingor, fairo ngenir, me iteiten fansoun, repwe ka pwan anisikich non aloha and mahalo. So long. Chee-hoo!